Atentos los mayores, atenta la reciella, que tán equí los cuentos d'Enrique Carballeira, que tán equí los cuentos d'Enrique Carballeira. Cuentos de trazu sueltu. Saludos, collacios de los cuentos y les histories. Enol Cosadiella yera un rapaz mui llistu y espabiláu. Prestába-y lleer y tol día investigaba la forma de facer prestosos inventos. Pasaba'l día n'Internet buscando nueves invenciones y maneres de construyir aparatos. Asina que, una tarde que taba aburríu y acabara de beber un refrescu, garró la lata vacía y decidió facer daqué. Garró tamién un teléfonu móvil estropeáu y un reló vieyu qu'había per casa. En menos de media hora, inventó un robot, Latín D2. Yera perllistu aquel robot, deprendía tovía más rápidu que Enol. Mirái si yera llistu. Una tarde que Enol fuera a xugar al fútbol colos collacios, el robot garró una pota y unos cuantos cacharros qu'atopó na basura y fabricó una nave, una nave espacial. Cuando Enol llegó, Latín D2 ya tenía la nave en marcha y taba a puntu de colar a la gueta de nueves aventures. "Marcho, Enol", dixo cola so voz metálica, "voi conquistar otros mundos". Y salió esnalando pal espaciu. Enol quedó cola boca bien abierta y tamién un pocu atristayáu. Una pena, porque ya entamara a tene-y un pocu de cariñu a Latín, el conquistador.